Yesu Keriso, ba ngaluo andre ma'ökhö ta'owasaini luo migu wamazaŵa inada Maria ba zorugo. Ba wombaso si föföna nihalö moroi ba wazura Wama'ele'ö tarongo, si föföna ya'ia da'ö famokai ba wandruhö mbanua zorugo andrö ba oroma dawöla Lowalangi. Angilata si mendrua, ya'ia da'ö samösa ndra alawe sonukha luo, sanabina, si zizio yaŵa ba mbaŵa, si so ba lahögö si 12 andrö. Angilata si medölu ya'ia da'ö naga andrö si fitu högö ba si 10 rozi dandrö. Ba lazi wa'ebua naga andrö ba tola ibözini zi sambua ni'otölu ndröfi ba itibo'ö ba gulidanö. Ba gangilata andrö, edöna naga andrö itölö nono ndra alawe andrö na no tumbu. Ba hiza madono ndra alawe andrö ba ono andrö te'oloi'ö föna gaheta Lowalangi, ba tefedadao ba gambölönia, ba ira alawe andrö isaŵa danö si mate, ba nahia si no ihönagö Lowalangi khönia. Ba gafuriata, terongo li si'ao sebua wanguma'ö, no möna Lowalangida, no iforoma'ö wa'abölönia, no ibörögö wamatörö, no itou'ö kuasonia ba danga razo nibayoininia. Ba wombaso si föföna andre na ta'angeraigö tödöda, hadia geluaha dawöla gamabu'ula li, ira alawe ba naga andrö. Ira alawe andrö ba no inada Maria samösa, songadonogö Yesu. Maria andrö tetötöi göi ia tawöla Lowalangi si bohou, me moroi ba mbotonia te'adonogö Yesu andrö ba we'amöinia ba gulidanö. Naga andrö ba no khili-khili mbanua tou si fatiu tödö ba khö Keriso ba wangöhöndrögö fefu niha ba gulidanö. Da'e dania wa möi tou Yesu Keriso andrö ba gulidanö, ba wangöhöli niha moroi ba huku horö fa'amate. Ba me no itörö wa'amate Yesu andrö ba döla röfa, ba da'ö möna ia. Irege dania tesusugi ia moroi ba mbanua tou, ba dumadao ia ba gambölö Nama, ba da'ö dania awena ibörögö wamatörönia. Razo nibayoini andrö, ya'ia Yesu Keriso samösa. Baero da'ö, fe'amöi ndra alawe andrö ba danö si mate, ba nahia si no ihönagö Lowalangi, no da'e sa'ae wamolakhömi inada Maria. Ba wombaso si dua, faduhu'ö göi khöda Faulo wa Yesu Keriso andrö no si föföna ia zauri moroi ba gotalua zi mate. Si manö göi ita andrö no barö wa'amate so ita. Börö me no farahu ita khö Gadamo andrö, no mate ita börö horö. Ba hiza börö göi me no farahu ita khö Keriso andrö, ba da'ö tefarahu göi ita ba wa'auri si lö aetu andrö. Yesu si möna andrö ba no salaŵa ia. Irege barö mbawania so fefu nudunia, ba safuria nudunia andrö ba ya'ia wa'amate. Ba wombaso si dua andre sindruhunia wangöhösi khöda Faulo, wa börö me nga'ötö Gadamo ita, ba no fao khöda horö ondröita andrö. Ba hiza Adamo si bohou andrö ba ya'ia Yesu Keriso samösa, da'ö zangeheta ya'ita moroi ba huku horö fa'amate. Baero da'ö göi, ba wafarahuda ba wamati khö Keriso andrö, tasöndra göi wa'auri si lö aetu andrö ba ngai Nama ba zorugo. Bakha ba wombaso Injil göi tarongo, hewisa me möi Maria wangondrasi talifusönia Elisabe, ba wamaigi ya'ia me madono ia ba ginötö atua ia. Eheha Ni'amoni'ö zamatörö Elisabe wanguma'ö, nifahowu'ö Maria moroi ba gotalua ndra alawe, ba nifahowu'ö göi dabinania andrö Yesu Keriso. Aefa irongo wehede Gelisabe andrö Maria, ibörögö göi isuno Lowalangi ba nitemania andrö. Ba wombaso Injil andre, ifa'ele'ö khöda hewisa walukhasata zi fatalifusö andrö. Ba wamatörö Geheha Lowalangi andrö, teturiaigö wa Maria andrö göi no samösa ina Zo'aya. Elisabe mege zanguma'ö ba wombaso Injil, "Haniha ndra'o wa möi khögu nina Zo'aya ya'o?" Fehede Gelisabe andrö, ba no böröta wangandrö sasese talau, ya'ia da'ö ba wangandrö rosari. Baero da'ö sinunö Maria göi, ba no sinunö wamolakhömi Lowalangi si oroi si'ai ba dödö. Ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, na ta'angeraigö tödöda ba zi tölu ngawua wombaso andre, so mato ha'uga faosatö zedöna ta'erönusi, ya'ia da'ö. Si föföna, ba ngaluo andre ta'owasaini luo wamazaŵa Santa Maria ba zorugo. Moguna tabotokhi ba dödöda, fe'amöi ninada Maria ba zorugo, tenga si mane fanahae Yesu. Fanahae Yesu ba zorugo, da'e no börö wa'abölö Yesu samösa, me Lowalangi samösa ia. Na inada Maria, ya'ia andrö tenga sanahae, ba hiza nifazaŵa ba zorugo. Ba zi mane da'e asese sibai oya ganofula ba niha wanguma'ö, heza lahalö wamati andrö niha Katolik wa lafazaŵa Maria ba zorugo? Lö bakha ba Zura Ni'amoni'ö. Sindruhu niŵa'öra andrö wa bakha ba Zura Ni'amoni'ö lö sambua ayati zanguma'ö wa lafazaŵa Maria andrö ba zorugo. Ba hiza, ba zura ni'amoni'ö göi tesöndra ayat so'amakhaita ba wamazaŵa Maria andrö ba zorugo. Na ta'angeraigö tödöda, na Elia ba Henokh andrö tefazaŵa ba zorugo, hadia tebai ilau Lowalangi da'ö göi, na ifazaŵa göi Maria andrö si no ina Nononia? Ba hadia lö göi edöna Yesu andrö si no razo ibe'e ba gambölönia ninania? Razo Salomo, duma-dumania ba zura ni'amoni'ö, lö mamalö ifedadao ninania ba gambölönia ba nahia dadaoma wa'arazonia. Niha gulidanö i'ila wolau si sökhi, hadia tebai göi Lowalangi ifalua zi mane da'ö? Si dua, inada Maria andrö ba no ina Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Ono Lowalangi fondrege ni'amoni'ö. Bakha ba zura ni'amoni'ö, be'e khala-khala wa Maria andrö no samösa razo, sanema famolakhömi moroi khö Nononia Yesu Keriso. Ba da'e edöna ifangöhösi khöda wa Maria andrö tefolakhömi ba wahasambuania khö Keriso. Tebai ihalö lakhöminia samösa Maria, na lö fao ia khö Yesu. Da'e nikhalaigö ba wombaso si föföna mege no wanguma'ö, ba moloi ndra alawe andrö, isaŵa danö si mate, ba nahia si no ihenagö khönia Lowalangi. Si tölu, tefazaŵa ninada Maria ba zorugo, börö me te'otabinagö ia lö faruka khönia horö, ba sagötö fa'aurinia göi ba gulidanö, lö nifaluania horö. Faulo zangombakha ba wombaso si dua, wa ya'ita andre mate börö horö ondröita, ba horöda samösa si oroi Gadamo. Ba hiza, inada Maria andrö, te'efa'ö ia moroi ba wa'amate andrö, ba fa'obou mboto. Na ta'angeraigö tödöda, ira niha ni'amoni'ö nifatida, wa sökhi lala wa'aurira, lö latörö wa'obou mboto. Hadia tebai alua da'ö göi khö Maria, si no ina ni'amoni'ö khö Nama? Si öfa, inada Maria andrö no tawöla gamabu'ula li khö Lowalangi bakha ba wahasambuania khö Keriso. Ba zura Wama'ele'ö nirongoda ba wombaso si föföna, ifo'amaedola samösa ndra alawe sangadonogö ono matua. Tawöla gamabu'ula andrö ba no fangirö'ö oroisa Lowalangi andrö. Ba hiza, heza göi te'irö'ö Yesu andrö ba we'amöinia ba gulidanö, ya'ia ba dabina ninada Maria. Da'e dania wa tobali Maria andrö tawöla Lowalangi si bohou si möi ba gulidanö. Si lima, famazaŵa inada Maria ba zorugo, no famabönui gamabu'ula li Lowalangi andrö. Bakha ba zura ni'amoni'ö terongo wa samösa ira alawe, ya'ia Maria andrö, ba nga'ötönia andrö, zangalaini afökha ba kuasonia andrö, ya'ia wa'amate börö horö. Ba zi manö ifezaŵa ninada Maria ba zorugo, no fa'amöna moroi ba horö ba ba wa'amate. Ba zi manö dania tefaunui niŵa'ö Waulo ba wombaso si dua, wa Keriso zia'a moroi ba wa'amate andrö, ba da'e zi tobali lohe-loheda, wa te'orifi dania mangawuli göi ita, ya'ita niha samati ba khö Keriso. Si önö, famolakhömi ba famazaŵa inada Maria ba zorugo, no sambua fa'omuso dödö dozi niha samati. Elisambe ba wombaso Injil, zosalahini ya'ita, ba walukhata khö ninada Maria, isuno Lowalangi ba isuno dabinania andrö, ya'ia Yesu Keriso. Famolakhömi ninada Maria andrö, tola talau göi ia, töra-töra ba wamaluada fangandrö rosario. Ba da'e göi tafolakhömi Lowalangi andrö. Ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba zi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba gafuriata, fangowasainida luo wamazaŵa Santa Maria andre, edöna i'a'aro'ö dödöda ba wamati khö Lowalangi ba wefao khö ninada Maria. Baero da'ö göi, ya'aro'ö nasa wamati, wa tasöndra dania wa'auri si lö aetu andrö. Ba gafuriata, famolakhömida inada Maria andrö, no sambua ndrela wangahatöda khö Lowalangi ba khö Nononia, Yesu Keriso andrö. Ya lö mamalö tahatö'ö ita khö ninada Maria andrö, ena'ö sinangea göi ita wanema amabu'ula li Nama andrö, wa tasöndra dania wa'auri si lö aetu, ba so ita ba zi so Ama andrö ba zorugo. Ya faoma itolo ita Lowalangi. Amin.